Shvngbe kaq svng pà mvrá, Putao Gvrwang ukv́ng dvp kèní Covid-19 yoga zøli vgv́m we dvngnvng sing nø, August 30, 2020 ni taq tvnù anà we shv̀ngkà. Nyvmà móngdàn vdúng, yv̀nì laq rá tiqkvt vkǿn mvnshì ráì we Covid-19 yoga zøli vgv́m we dvngnvng sing nø, gv́mlv́m dvpvt múng vsvng rì taq kèní cv̀n døng rà we vshvt ciq svng tvnù bǿà we íe. Wecì rì nø, tiq vdè chø̀m taq wa v̄llv́m, vní vsvng meme gǿ mvngūshì we shvrà rì taq bv̀ngtut mvdilv́m. Vshø̀m, tiq gǿ nvng tiq gǿ gvtgvt v̄llv́m, bǿndaq nìnø, tiq gǿ nø tiq gǿ vkyuq be vsvr we shvrà taq kèní vto vtøtlv́m. Vbì shø̀nggv̀n svng dí vdu ra dvgvp, nønggøp shvná wam gwashìlv́m. Pungwà vdè wur taq vcaqshì sháò we virus svng dvshv̀llv́m dvpvt, cvpyaq í yúm vtv̄ng dø 20 sekvt naq dø wur ciqshìlv́m. Vkyuq wv́ngzar gaq rì taq kèní tuq ra rì svng gv̄lshì we quarantine bv̀nlì rì taq tuqbùng dvbvngshìlv́m, dvrá mvshv̀ng dø tuq ra we rì kaq shv̀ngkà dvtalv́m. Nget, yoga zíngkéò we vsvng nvng vtuq vtip rì, yoga vl we lv́nshì nø za we, vhùrkéò we, v́m aqlv́m dvng ngwà dø mví nø màshvla we, shaq vhéshì yvk dø í we rì vhǿmshì ráì nìnø, angdè nvng pv̄n we shiqshv̀n dvp mví nìnø, ukv́ng dvp svng shv̀ngkà zíshìlv́m. Yoga vl we vsvng rì nvng vtuq vtip we vsvng rì taq lá nø, rvsvng we bv̀nlì rì taq tuqbùng dvbvngshìlv́m wa nø, vshvt ciq svng tvnù bǿà we íe. Yalùng tvnù lèga nø, tvnù bǿà we ni kèní 2 shvlá døp cv̀n døng ràe wa nø, dvkv́m bǿà we íe. Shvngbe kaq svng oqà.